Otavalo informa. Ecuadormanta, Colombiamanta wambrakuna Otavalo kitita rikunkapak shamurka. Abya Yala mashikuna tantanakushpa ashtawan sinchiyachinkapak ñukanchik shimita, sumak kawsayta tantanakushka kan Kinti wasipi. Gobierno Autónomo Descentralizado Otavalo kitimanta, hatun yachana wasi Simón Bolívar, hatun yachana wasi Externado Colombia llaktamanta, kay llankaykunatami abril killamanta ñawpaman apamunakushka. Rikunkapak shamuk mashikunaman tayta alcalde Mario Conejo riksichishka kan imashina San Pablo kuchata wakaychishkakunata, shinapash wakin municipiokunalla Pachamamata wakaychishpa llankan. Ashtawankarin 60 wambrakuna, 16 llaktamanta, Ecuadormanta, Colombiamanta tantanakushka kan, riksinkapak imashina Otavalomanta apuk 11 watapi llankashkata. Shinapash, kay llankaykunataka Ecuador mama llaktapi, shinallatak shuk llaktakunapipash riksichishka kanchik. Alcaldía Otavalo, cumplimos.